Ka san, halía iña wayuidagun le san buga wóudinmeigoun o le san wíchuguni katei fásilitimati houn anhein lun liabin malcrianza le guentó bei lun lafaltahani ibari irahü respeto lun úguchili. Halía iña san wachara náguti. Wachara le, afiñetina, wagía agübürigu chara le, numa. Ya. Wagía agübürigu. Ladüga agübürigu ti adügübei gürigia. Anheinti bigia ya lungua lagüyaguati kei le auti. Itali, itali, itali. Wagía agübürigu. Labe chara, wagía. Ya digo, somos los padres culpables de todo. La desobediencia de nuestros hijos, la rebeldía de nuestros hijos. Porque Dugamachugu le bigi bei, país yumu bau, ida liña buga, úati buga gürigia, seti basagi tau mabusunbatu. Ayega ba. Labu hale, labu hale ñein bigi doya, numa. Ya mo ganto gabna besina. Bueno, nadüga du tun nubesina, tun besina nu. Tagüdadina, taradadina. Dame kebi núguchu, tachülü núguchu, taña tu neati, baña tu. Aban nanügü tumagiñe núguchu. Magaña dagubu núguchu tuma besina luéigiñe ta corregir tan. Ma, beige, tuma na núguchu, lo, nadügü respeto tun, nafalta respeto ge. Mama. Bagua, mama, todo tiempo, bobe. Kebe úguchu tanaba adibu nunca. Ajá. Laganba liti ya ida, gilbati ma waida gula ya, kabati respeto lani ya contra los mayores. No hay. Pero ni que escuela. Ni escuela. Ligía mémeti buga liabin lacambiadagun buga óudahani lungua ligino gürigia lungua. Pero chei, ada, wait, matu ga feidu. Sí, wait, matu feidu. La duda yibu buga, sun buga mutu gumadi. Sun buga gürigia ligibu ubóu gumadi. Gumadi. Anhein guentó, úwala gumadi, ni muna. Organiza algo, dan buga escuela, no. Dan le lacastigarun nun maestro. Hechutu háluahan fidu balan luéigiñe castigar wama. Wachülü múnadoun giba bai escuela. Ama yo giba. O lanügüni, tanügüni núguchu, núguchi lúdin nabu. Castigar bai. What problema guentó. Hermano, ni quiera Dios ahora. Ahí escuela guentó. Sun ya en teléfono aquí. ¿Para qué? Ka me san. Buihe me ya bune hadun, buscando pornografía. Ñéingiñeti liabin perdición. Ñein hamati buda hahi. Ya. Y hamati bugiña que no tienen responsabilidad. Solo es ir al sexo y nada. Ariha ba guentó náguti. Lachülüchülüdüguti wagañu. Le mámati Garifuna, le chumáguagüti, Dudu, Miguasi, Amedi, lanügübei, aban lachülü binaha, aban yebe gama heliti. Gibu bugatia, bate bo badeñu, aban giali ligibu lidan somu fulasu, bengu ni biasa, homo está investigado, aban. Halíagiñe lan, ka lan, ka lan lun san me búguchi báuguti. You know, ladüga buga, héchutiwa buga lun añahein bei lan hadügüniwa gürigia ligibuagu ubóu. Mama lun hadaaguniwa, habidiuni gau kei le au bei lasusereda guentó ya wageira. Dan naganba hama nagibu, hama nagütü náguti. Úa nebuga achihati gimalu lebe amanda hagana wagaina. Lachülürün, bueno, kei bele largu dagu, helena, mu helena. Nene kei buga ha, baigu hamuña, baigu hamuña buga ya, lídangiñe hageira. Pero lun ka san, lun magi, lun me lagumadi lageira, kei. Anhein guentó, buiha, buiha, bu hagu, achihati gima. Niguasu kere bubei bei. Menge gen lua ya wagana, pero baha mame afida me bei idudu bubei. Eti bama ya no haba ni ha, hapi ya wana, pero eso, bueno, buiti ha, no son tan. Ai bote fiu chumagü busilu di hagan ka inagu. Ua guatu iti hama ka inagu. Hagi. Hapagi ha hini genge tiu Garifuna. Que son netamente naturales. No, exactamente. Netamente naturales. De hecho, gousan. Housan. Gousan. Yeah. De hecho. Pero hati sa hebelu. No, be, se be hebe ha. Habinse. Ñéingiñeti liabin lun haferidiruni wahi wabaña libidiouniga housan kátei ha. Eso es lo que está pasando. Eso es lo que está pasando. Yeah. Voy a ir, haciendo relajo igual a ellos, no. No, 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 no. Mutu ha, mama te confianza, no, no, no. Nunca te vuelve a fiar, gai, nunca la fiar, no. Mama, ven, todo lindo, mama, ven, todo. Enseñándole a usar aquello, algún, ahí, que no hay, vaya. Hasta, hasta, afiñetina aban lan sistema lun wagumuchagun hadügübalin katei, hádanhabei binu waigi, hádanhabei le, hádanhabei luma tuma lan, lun manitu gumadi múnada, matu wewe yehu, ladüga mañuubadibu luma bia luagu dábula lun batu luma. Madügünti buga le. Nunca. You know. Dan buga lawugu du wügüri gia lan latu murusun katei, wengadu dan diaba hama lagübürigu, layanuha houn luagu le lunbei liabin, ítara liña buga. Pero wügüri, wügüri. Wügüri o würi? Wügüri. Ai, to wati hamuga lapa dagu yumu. Ani barügüda babanüga consejo, ahi baba busan, baba ichura. Ma no. Mañun houn mutu lumati nega lun neba, neba. No, no, libre, babina ke ba. Ñeinhiña ya Limun, tabo bagi ya wetu ya. Tia lengo ti bai tu. Aba wañou tapo mise, ya na te mise laigi nilenu. Aba guba heiga asüsünu. Ri. Ibichira me seinsu nun dagiñe nun igayu, suitu. Aba nawa chülai ya. Nega tun, badüga ba ya. Tengo no ha, nega tun. Ka sa badagu, badügüha giñe, o badüga aba me giñe lubei gia labaichu ya bubegona wei houn. Labaichu, labaichu. Diga la verdad. Y eso es malo. Yeah. Y mama te Limun. Ay, Limun lubei, mama te Limun. Aquí sucede. Sucede todavía. Ni ke lengo mute, no, no. Ahí quedó. Kábati mensaje bíchuga lun adünauti houn biañhein bibaña bila wagu iduheñu? Busenwati muhein le hulili le lunti gia lan weyu houn léitagun luagu. Bueno, anihein wa kei buga le, kei buga le wa bebe. Amu buga nagi, agi nun bebina duagi bui. Amu bagi ya, bueno, ni abanu. Pero usun te bagi helawa hana no. Ya. Ma bu ma wa ya ma. Ni nitu busu. Wagi bebe, wagi bebe. Respetar ba. Ya. Ok? Yeah. Bueno, le niha kambia asun katun. Él quiere lun, no, no. Adügübei le, no, le banega ligía bei. Máisietu lun nagañeihabei le labusenrubei gudemeti. Ese que beiga to, ligía tuge banega ma. Ai lubei banega tu busun hareba tadei. Útübü lubuña misi. Entonces, se balu ma gusu yama. Anihein giñe tia aban katei lidan lagunsehan aban eyeri hamuga, anüga libuñe, éigini, ábati labusen lun lóuyedun, lun lagumadihan tuagu muna, eiha náali giñe, aganba náali giñe. Bueno, entonces, ligía hamuga amu úguchili ma faida. Ligía bihi meiga giñe ya ladüga muna bun. Tuagu banse. Koni bekia, hay que cuidar esa casa. Yeah. Porque al rato, luego ligía lagibudu muna, busun ligía amu. Luéi. La, y me tan bun. Ya, bu muni sagala ma giñe muna. Bueno, gen bu con yo. Wagu me bunu ba toku, ¿verdad? Así no. Lumegela ñi, kore hirue wei. Wéi hali yali ba busan bíchugu mandura kuna be bile ba. Ya. Mesi másugüdü ba nun kula sege mutu, másugüdü ba. De he uwe ni basugüdün. Ítara ti usen katei ya mutu bi así. Luma, ha? Be de hem ga ya uno katei ya lubei. Beibu nusun bun ta. Hasta hama su escuela son malcriados. No, mabusediti. Mabusediti. Sigi bugute, bugu me gute, no di aida be na gute, aida be. Así era lo que tuve en el mundo. Sí. Palabrotas groseras, obscenas. Tuguya bagando ya, no te digo, fuck. Ageti logu luaguti Dugamachu, ka baganbubei, ka lan buga furumieti giñe chülübei ñaha Dugamachu? Bueno, ligía hamugati. Ligía hamugati, nasi en Bulbale. Nunca oí decir hamuga, ni náguti, numeguti, ba, no, en haba chülübei, en haba. Pero sí, siempre. Sunbugati bugu chubaguti ya, Dugamachuna o? Ya, no. Ah, ok. Ya. No, más que todo, aquí ya nagütu tenía origen de Iriona Viejo. Ah, ok. Mi abuela. Iriona. Y siempre también con parentesco con gente de Limón, porque mi abuela es Meléndez, era Meléndez. Oh, ok, ok, ok. Ok. Entonces allá en Limón vivía acá, pues, no lo habla, pues, señor Julián Meléndez. Sí, sí. Sí, es hermano de mi abuela. Oh, ok, ok. Ok. Era hermano de mi abuela, ese señor. Yeah. No, sunti wagía cháguatiwa, pero gaduheguatiwa. Sí, sí, así es, así es. Bueno, lau dimurei le, náguti, wayougua. Entonces, seremein nia bun luagu dimurei. Ay, abei biri houn buga ya. Antolín Figueroa Gutiérrez. Ok. Ay, bueno, seremein, náguti. Sí, hombre. Sí.